Supak sé konéng party modung, ngo goma pore keli ébong supak. Keli dubong ek round ko kabong, 12 round ké keli bégdak. All Assam game aje, édém pila hémpa keli moduna. Ngo madang du bola hémpa keli nangka ajoko ngolu hémpa ruka dubona de dék YouTuber ké ngabdak jaga sé. Appu sémí hémpé ajok amnam dé dekai ko de ko kuri dok party dong ajok live gíka. Bí live do hekuini kane kama. Hémpi ké la supak. Omadok légang, omada hingké kíra bulu mokko ajoko video ajok moduna. Ajok. যি আছে এইটো উঠক। Sir, no kapa sé news na. Sa kaya, no news mí modang. Remeng ngo porking hin ngok amin, porking hin senya ngo gugamuk ngo kum. Ngok ngo so playground sé guam ngaiseng no gulu roké kangkané poso Dhemaji Archery onta District Committee kangkané po bulo so badung utrongkyok jito Sub Junior Archery Competition Championship, All Assam dé so gídung édém ngo kala dung, ngo sin news ikang roké, édém ngo gídung kadung aidung roké. Bulo kangkané po 23খন জিলাৰ পৰা কমেও 300গৰাকী প্ৰতিযোগী ইয়াত ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে বোলে, attend dung, remna ngok asin, ngok মোৰ অনুভৱখিনি মই ক'লোঁ আৰু। Remon lupa je Kunjolota bhaibo Kunjolota gare, bíké Facebook aru YouTube channel anyi kadung. Bíké anyi kadung, bí ngom gíla ngom tatdung. Odo ko guti asin doi dém bíké channel lubito, bí ngom tatdung. Odo ko kangkané poso gíkumsula so kangkané poso 23খন জিলাৰ পৰা কমেও 300গৰাকী প্ৰতিযোগী ইয়াত ভাগ লৈছে, ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিছে বোলো। আহিয়ে। Sa. Sa bu Lakhimpur taniyé gabala dumabdung, Lakhimpur dokké. Sa roké nguluk keli nandang amna mo dém kabék to, maje tani luposu lagla. Supak bulu akkol gídung go, akkol gína mo ajok dekai de regama. Konéng party. Ale alo diyana ére map gappa mulo, 10 nombor ko marks pana. Sakdolo magela ngo video dé madubandi regama hémmo kabila.